Ta gâp lah ueh Kôranh Brah Ndu Yêsu Krist Brah Huêng Ueh. Jêng nơm rŏng nơm yô̆ ăn ma he bơh kăl e tât ma nar a hôm nau yô̆ Kôranh Brah ƀa ƀơ. Ta gâp ŭch bal nau đă lĕ nau koch bri vơt dơn tâm du năm mhe. Tâm lơ 1 khay 1 năm 2024. Năm a jêng năm Brah Ndu lŏ ăn ntop ta đŏng, ê hŏ lôch neh ntu ôh. Nar a jêng hôm ndơ Brah Ndu bal ăn ma he, hôm gŭ rêh ta neh ntu a, ma lĕ rngôch ăp mpôl băl lam n'gor kon bunuyh gŭ. Nđâp ma lĕ ndoh ndơ mpô mpa sĭm ôch brôch klâng. Nar a khân păng vơt dơn tâm du năm mhe, nau Kôranh Brah hŏ ăn lŏ ntop tay ma lĕ rngôch. Yor ri lah ueh Kôranh Brah đŏng ta jêng lah nau gâp ŭch bal đă lĕ tâm nau rêh jêng kon Bunong he, nđâp ma lĕ rngôch ăp ntŭk gŭ. Ta ma kon yôk yang Bunong he. Ta nơh jêng he kah gĭt tâm nar, năm mhe, khay mhe, Brah Ndu hŏ ăn ma he. Nđâp bunuyh tih mhĭk, nđâp bunuyh ueh, nđâp bunuyh ndĭt trơi o ach. Nau rêh jêng Kôranh Brah pă dăp, tâm ăp mpôl, tâm ăp rnoi, tâm ăp geh mpô mpa sĭm ôch, tâm bri, tâm dak, jêng ndơ Brah Ndu ăn dadê. Nau nây jêng ndơ Kôranh Brah ăn nau bal, nau khân păng gŭ rêh ta neh ntu a jêng ndơ Kôranh Brah hŏ dăp lor jêh. Rai bơh ntơm bŭt njêng trôk neh ntu jêng nau Brah Ndu nơm ăn ma he. Nây jêng tâm nau Kôranh Brah ngơi bal mbơh ma he, lôch drô̆ drô̆ ndơn. Jêh tâm nau rêh kon bunuyh ta neh ntu a. Mâu dơn he kon bunuyh ôh, nđâp ma lĕ rngôch mpô mpa sĭm ôch brôch klâng kĭt ka tâm dak. Jêng ndơ Brah Ndu hŏ ăn. Nau nây gay ma he gĭt ndơ Brah Ndu njêng ăn ma he tâm nar he gŭ rêh, jan nih jan mir, jêh siăm nau rêh tâm nglay săk. Kôranh Brah lah, gâp ăn nau a gay ma khân may iôt ta rai lĕ mpôl rnoi deh, jêh mpôl băl lam neh ntu a, păng geh mpôl băl êng êng. Yorlah n'hâm ngơi, jêh huêng Brah gâp ăn gŭ tâm khân may, jêng tâm khân may tơ lah gâp rhuăt lĕ n'hâm sal huêng nau Brah gâp ăn tâm khân may, khân may mra khât jêh mra hăn tâm ntŭk nau rai yot huêng khân may gâp mra prăp tâm ti Brah gâp nơm ăn. Nây jêng nau Brah Ndu păng hŏ ngơi. Nây jêng Yêsu păng trŭnh ta neh ntu nơh gay ma bal lĕ nau Brah păng tâm kalơ trôk, tâm dâng neh, tâm bri phan, tâm dak mƀŭt. Ta nây jêng lah Brah Ndu nơm dadê gŭ rêh păng gŭ njêng rhăk. Mât uănh mpô mpa sĭm ôch brôch klâng nar khay mănh păng geh mbăt ngơ. Neh ntu tâm trôm ndŭl neh. Yor ri kon bunuyh nơh jêng lah Brah Ndu nơm hŏ njêng, lĕ ndơ nây jêng khân may uănh mât. Gâp mâu ăn khân may nau tâm lơh tâm sreh, gâp mâu ăn khân may nau tâm pit dak pit bri. Gâp ăn khân may jêng nau rŏng ueh, ndâk njêng, nau rêh jêng. Bu rŏng he, he rŏng bu. Bu ndâk njêng, he ndâk njêng. Mât rbay, tâm ăp ntŭk, ăp n'gor, ăp mpôl, ăp mpô mpa, ndoh ndơ sĭm ôch. Yôk yang, ndoh ndơ gâp ăn ma khân may blau mât ueh, blau dŏng, blau rai, blau gĭt siăm lĕ tâm nau rêh khân may tâm ăp prô, gâp mâu hôm ar khân may ôh. Kôranh Brah nơh hŏ lah nau nây. Yor ri Yêsu păng gŭ ta neh ntu tâm 30 năm rlau. Păng ndĕnh lĕ, păng ndăm lĕ, păng nti lĕ, păng mbơh lĕ nau nây. Mâu geh brah êng nau khân may yơk chroh nar a knŏng ngoai tâm Brah Ndu Mbơ̆, Brah Yêsu Krist, Brah Huêng Ueh. Tâm pe Brah nây jêng nơm tâm mât rêh n'ho ro. Bu ranh lah kăl e nơh, phung brah phung yang, gŭ rêh gŭ krêh nơm, phung nê i tâm iôt nau rêh he nar aơ, yor ri he nar aơ âk ngăn ntil nau chroh, nau kađa kri, nau dah mbah rup brah yang ăp ntil, mâu hôm gĭt yơk ma Brah Ndu nơm i tâm njêng tâm rhăk he. Yor ri Kôranh Brah Yêsu Păng trŭnh ta neh ntu đah, gay ma bal lĕ nau Brah Păng nê ăn ma he kon bunuyh ta neh ntu blau klaih yơk ma Brah Ndu. Pô ri he nar aơ, mâm nau he gŭ rêh nar aơ, hôm tâm rô̆ rơh he aơ, Kôranh Brah lah tâm mông aơ jêng mông găl khân may tĭng joi Kôranh Brah, tĭng yơk ma Brah Ndu nơm i tâm njêng rhăk khân may. Yor ri nau chroh nar aơ, nau chroh Brah Yêsu nar aơ Păng bal ma lam ntŭk, lam n'gor jêh. Bu nơm blau iôt nau kloh ueh nây, păng blau geh nau rêh tâm păng nơm. Yor ri êng nơm, êng iôt, êng rbai nau nti nau Kôranh Brah, jêng lah ăp rô̆, ăp gưl phung nơm mbơh lor kăl e nơh, jêng âk ngăn bơh ntơm njêng trôk neh ntu, tât ma he nar aơ tĭng hŏ năm. He hŏ jêh ri rơh năm tal ngoai, Brah Ndu phat dôih ma neh ntu ma dak lôch jêh, nê jêng rơh tal ngoai. Rơh tal bar, Brah Yêsu nơm saơ jêh neh ntu nar aơ bêng nau ƀơ̆ ƀơch, Păng trŭnh ta neh ntu, Păng rlơ̆ rgâl săk Păng nơm Brah Ndu nê Păng jêng kon bunuyh, Păng răp tâm ndŭl H'Mari Yôsep mât, Păng jêng nơm kon Brah. Dôl Yêsu trŭnh ta neh ntu, he saơ đŏng ma âk ngăn ntil brah mhĭk ŭch gay ma ƀư nkhât lah Păng. Mông nây Păng nơm, Păng lah, jêng lah gâp ŭch mpơl nau aơ, nđâp lah nau jik jia tâm gâp, tâm kon bunuyh, tâm H'Mari Yôsep mât gâp. Brah Ndu nơm kêng nau brah Păng nơm, yor ri Păng ăn nau mbên âk ngăn ăp ntil, nau ma phung hađăch, pe hađăch bri lơ gay gĭt năl. Bu nơm ăn nau nây, Brah Ndu nơm njŏng khân păng ăn nau mbên tâm trôk geh nau ang mănh leo mbơh khân păng ma hăn tĭng joi Brah Yêsu jŭr deh ta n'gor ƀon Bêtlêhem. Nê jêng nơh tal ngoai Yêsu Brah Ndu nơm mbơh lor, đăm phung oh mon trong păr Păng rgâl. Ta nê jêng nau Brah Ndu nơm lah Păng gay ma mpơl lĕ nau nê. Nê jêng nơh, tơ lah Păng trŭnh ta neh ntu, mâm he saơ, mông nây bu dŭt tĭng joi ŭch ƀư nkhât ma Păng đŏng. Brah mhĭk păng hui uănh ƀa ƀơ. Brah Ndu Păng hŏ saơ jêh, brah mhĭk păng hăn mplư hăn ndơm Păng bơh ntơm Păng trŭnh ta neh ntu tât Păng khât, ri ma brah mhĭk păng tap tay, dơi hên jêh păng lah, brah mhĭk lah. Ƀiălah ta nây, Brah Ndu Yêsu Păng hŏ lah jêh, nau gâp khât, gâp gay ma mpơl lĕ ay nau tih khân may ntơm tâm gâp, gâp mra ay nê nau bơh bar nôk brah mhĭk ndơm u che Ađam Êva kăl e. Tât nar aơ gâp gay ma ngra nau aơ ma khân may, jêh ri ma kon bunuyh. Bu nơm iôt nau chroh aơ ta, păng mra nê geh nau rêh. Yor ri Yêsu, tơ lah Păng Yêsu, Păng hŏ dơn nau khât, tât pe nar Păng plơ̆ dâk rêh. Tơ lah Yêsu Păng hôm gŭ rêh ta neh ntu, Păng ntenh lĕ nau nê, gâp mra lŏ ton, lŏ plơ̆ văch đŏng. Tơ lah gâp mra lŏ plơ̆ văch, mâm nau Yêsu, nau mbên tât mra lŏ geh âk lơn đŏng. Mâu dơn kơt iâu, yor ri he nar aơ he hôm kăp gân nar Kôranh Brah Yêsu plơ̆ lŏ văch đŏng. Êng nơm, êng he iôt nau khlay Kôranh Brah ntenh. Ăn khân may geh nuih n'hâm kloh, nuih n'hâm rŏng, nuih n'hâm tâm rnglăp tâm gok. Ma ăp mpôl n'gor bri, ma ndâk njêng nau kan gâp aơ ma lam kon bunuyh. Tơ lah păng iôt nau rŏng, nau sŏng, nau kloh tâm păng, nau nây, păng mra dơn nau tâm rklaih, nđâp păng khât kđôi lĕ, nđâp nau tâm lơh tâm sreh kđôi lĕ, păng geh jêh nuih n'hâm ndrơm prăp. Yor ri kan brah mhĭk nê nơh, păng sĭk gŭ tĭk, êp đah he ngăn gay ma ndrol nuih n'hâm he aơ, gay ma tâm lah tâm janh, tâm lah tâm jrel, jêh ri đŏng hađăch ndrăng hađăch. Jêh ri ŭch tâm pit dak, tâm pit bri, tâm khât, tâm chor, tâm ntŭng, tâm nglĕnh. Ndrel ma ăp neh ntu nsar n'gar, ŭnh dak mra tât. Nau nây jêng nau jŭ kloh hir mra geh. Nau tâm sreh têh kuŏng jêh aơ ta âk ngăn. Yor ri hăn aơ lah ueh Brah Ndu, nau yô̆ Kôranh Brah he nhŭp lăp tâm du năm mhe Brah Ndu dơi kăp kăl chiă uănh ma lĕ rngôch ăp n'gor bri, ma lĕ rngôch ƀă phung tâm lơh tâm sreh, ƀă phung ri ndĭt trai. Hôm nau yô̆ Kôranh Brah jêh he mbơh sơm dăn Brah Ndu kăl chiă uănh dôl du bông hôm he gŭ rêh aơ ta neh ntu he mra vơt dơn kăp gân nar Kôranh Brah văch lĕ. Tâm ban ma he hôm kăp gân du năm mhe nar mhe Kôranh Brah tâm ƀon Brah Ndu du nar kandơ̆ tâm ban đŏng. Yor ri ntŭk he gŭ rêh aơ jêng ntŭk he gŭ njêh ƀât lât dơm. Nđâp lah ndrŏng kuŏng hađăch ăp ntil păng ƀư kđôi lĕ. Jêng lah ndơ nây jêng prăp rai roh ta neh ntu aơ. Kôranh Brah lah jêh: Ăn khân may gŭ răp jăp nđâp tâm nau khân may kăp gân ma nuih n'hâm sŏng kloh ueh, nơm nây mra geh nau rêh ngăn. Nây jêng nau Kôranh Brah ton nar aơ maak nau Kôranh Brah Yêsu jŭr deh lôch jêh he vơt dơn tâm năm mhe, khay mhe Brah Ndu chiă uănh ma lam ntŭk ăp n'gor ăp phung rêh ni o ach phung ndĭt trai. Jêng lah tâm năm aơ he vơt dơn rom Kôranh Brah tâm bơh bôk năm tât lôch năm đŏng, tât nar Kôranh Brah Yêsu lŏ văch. Happy New Year. Lah ueh lĕ rngôch, gâp nkoch mbal đê̆ lê̆, Brah Ndu gŭ ndrel chiă uănh lĕ rngôch phung he. Amen.